Pathianni biakna Paite kampau in i nei ding a, hiai hun ah K. Thawngsuan Mung apan in Pathian siangthouna chih i ngai ding. Pathian siangthouna thu gen thei dinga hun manpha hon bawlsak All India Radio CCpur station te tungah kipahthu ka gen masa hi. Tua ban ah, tuni a Pathian siangthouna thu kigen ngaikhetu tengteng a siangthou Pathian min in chibai ka hon buk hi. Ole, thugenna dinga i kingakna leh i pibul dingin Laisiangthou detuang mun thum ka hon sim masa ding. Isai bung 6, tang 1 akipan a tang 3-na tan. Exodus bung 15, tang 11-na. Kilakna bung 4, tang 6 leh tang 8 te i sim masa ding. A masa in Isai bung 6, tang 1 akipan a tang 3-na tan. Pathian thu i ngai hi. Kumpipa Uzia a sih kum in, Toupa mangtutphah sangpi a dopsanga tu ka mu a, a puansilh mongtual in biakin a dimsak hi. A kiang ah serafte a ding ua, kha guk chiat a nei ua. A kha nihte un a mai a khuk a, nih in a khepekte uh a khuk ua, nih in a leng uhi. Huchiin, Sepaihte Toupa, a siangthou hi, a siangthou hi, a siangthou hi. Lei pumpi a thupina in a dim, chiin a kikou uhi. Tua ban in Exodus bung 15, tang 11-na. Exodus bung 15, tang 11-na. Tangkou, Toupa aw, pathiante lakah nang bang kua om hiam? Siangthouna a thupi, thupina a lauhuai, thil lamdangte hih nang bang kua om hiam? Tua ban in i Laisiangthou detuang a thumna dingin, Kilakna bung 4, tang 6 leh tang 8. Tua kumpi tutphah mai ah, kristal bang a siang, tuili bang tuam hi zong om hi. A laizang ah tua kumpi tutphah kimkot ah mailam leh nunglam mit a dim thil hing li om hi. Tua thil hing lite kha guk tek a nei ua, tua khate a sung leh a pua mit a dim ahi. Amaute'n sun leh zan tawlnga louin, Toupa Pathian vanglian pen, omkhinsa, omlel leh hongpai ding pa, a siangthou hi, a siangthou hi, a siangthou hi, a chi uhi. A thu siangthou sim, Toupa'n tamchiat a dingin hon vualzawl sak ta hen. I Laisiangthou simte apan in, i thupi dingin, Toupa Pathian tuh a siangthou hi, chih ka hon gen ahi. I simkhiak Laisiangthoute, Isai bung 6 chang 1 akipan a chang 3 bang, Exodus bung 15 chang 11 leh, Kilakna bung 4 chang 6 leh chang 8 apan in, a mawl mahmah te'n leng a theih ding thu khat a om a, huai bel, Toupa Pathian tuh siangthou mahmah Pathian ahi, chih ahi. I Pathian ahihna, sap pau a attribute, chi tampi om a. Itna Pathian ahihna bang, muanhuai Pathian ahihna bang, hehpihna hau Pathian ahihna bang, kithusia Pathian ahihna bang, hoih bukim leh diktat Pathian ahihna bang, kiteng teng thei Pathian ahihna bang, mun teng a om Pathian ahihna bang, i theih lou nei lou Pathian ahihna bang leh a tampi i Laisiangthou ah i mu hi. Huchi lai, a siangthouna pen ahihleh, i mi leh te ding leh, zui ding a om leh i lam ah a hiam chih, i Laisiangthou apan ngaihtuahna hon pia hi. Hiai ka gen lai, hiai lai gen dian dian ahihnate, poimoh lou diam, ngaihsak lou ding chihna bel ahi kei. Tuate a kivual a, a balance a pau in, a ana hi ziak a, Pathian ahi zaw hi. Ole, i Toupa Pathian tuh a siangthou Pathian ahi chih ahi. Siangthou i chih bang genna hiam chih, i chian poimoh masa in ka ngaihtuah hi. Hichiang mai tuh Laisiangthou Myanmar te din Chin, 1977 edition in, Pathian siangthouna hiai bangin ana gen hi. Pathian in i tungin siangthou hi. Tua in amah in mawhna neilou a, thumanin dikna thu ah a habanna neilou hi, chi hi. Huaiziakin i Pathian siangthou hi i chih chiangin, amah ah khelhna hiam, ninna hiam omlou chihna leh, thudik leh diktatna ah gen bang lou Pathian ahi chihna hi. Huaiziak mai, Pathian toh kimaituah, lawm takin hoih bang a kikou a, ahihna muh chiang mahmah Mosi in, Pathian tuh siangthouna a thupi hi a chi hi. Pathian pen a muh chian mahmah in, siangthou mihing hiam ahihkeileh, ganhing hiam ahihkeileh, sing leh loute hiam toh leng, a siangthouna tehkhiakna sa lou in, Pathian kichite, tua tukum lou lai a te leh, tu hun lam a, Pathian kichite toh ana tehkhia a. Himahleh, siangthouna ah, i Toupa Pathian bang kuamah omlou hi a chi hi. Thupi ka sa, amah leh Laisiangthou. Ahihleh, i Pathian siangthouna i chian theih pen ding, Laisiangthou sut chian pen, i taksa tunga om, nin toh omkhawm theilou, mittang toh tehkhia a, a tehsak hi. Tuni i tuak chiang in a, hiai tehkhiakna pen, i tuak mahmah a i mu deuh a chi hi. Bangziak a chi leh, i Pathian in a siangthouna ziak leh a liau, khatvei sek na ziak leh, i pi leh pu masa Adam leh Evi te, Eden huan apan tang lou hiam chih, i Laisiangthou ah i mu hi. Mihingte laka kuamah, i mit a nin a hong lut chiangin, a lut masakna pen ahihman, ahihkeileh tuni a dia hong lut masakna pen ahihman, ahihkeileh sawtpi a hong lut lungmong a tuni a hong lut pan ahihman, kala khen ai da di, a chi kuamah om ka gingta kei. A gingta in a lak chiang in, i tup leh, i niu pen zong in, ka gingta hi. A ziak leh, i a siangthou mahmah, nin bangmah toh omkhawm theilou, ahih ziak leh hi. I Toupa Pathian, a siangthouna leh, a siangthou dan, i Laisiangthou ah, mun leh mun tampi ah, mu thei ding om a, tuate laka, Exodus kum, i gen hi. A khatna dingin, Mosi a kisakna, Exodus bung 3, chang 1 akipan a, chang 6na sung ah. I Pathian toh a kibawl lai, Mosi tuh khedap suah ding a sawl in a om hi. A ziak bel, i Pathian kilakna mun, a leitang bial a sam, mun siangthou suak, ahihman ahi. Toupa Pathian tuh a siangthou a, a omna mun tengteng leh a siangthouna, a om zel chihna hi. Khovel a nam tampi omte laka, a nihna dingin, khovel a nam tampi omte laka, Toupa Israel tuh ana tel a, huaiziak mai, nam siangthou hi un, mi siangthoute hi un, huchiate toh kithuah a, ka Pathian na leh thupina, na puanzak theihna ding un, ana chi hi. Deuteronomy bung 7 chang 6na bang, Exodus bung 19 chang 6na bang ah, hiai thu i mu thei hi. Amah i Pathian pen a siangthou a, a mite a siangthou pen a sam ahi chihna, hiai apan in i mu thei hi. A thumna ah, a mite Israelte laka, Aron leh a suante, siampu na sem dingin, ana piak nawn a, amau nih leh, mipi leh Pathian kala palai ding ahihman, huan siangthou chih ding uh ahi, ana chi nawn leuleu hi. Hiai thu pen, Leviticus bung 16 chang 4na ah, mu thei hi. A ziak bel, Toupa Pathian uh a siangthou Pathian ahih ziak ahi. Tuate ziak mai, amah thu kigelhna laibu, i khut a i tawi laibu min leh, Laisiangthou, chih ahi bel bel mai hi. Mosi kiangah, a siangthouna bangbang, i Toupa a thukhun la bangin. Johan, Isai leh, sawltak John te kiang ah leng, thupina hi, i Laisiangthou tan bial a bangin, i lei te hi. Amaute mengmuna, sun leh zan tawlnga lou a, Pathian phattu, seraphte, ahihkeileh thil nung ten, i Toupa siangthou hi, chih kia mai a. Amaute mengmuna ah, sun leh zan tawlnga lou a, Pathian phattu, seraphte leh thil nung ten, i Toupa siangthou hi, chih kia mai a la dawn uh ahi kei a, a siangthou hi, a siangthou hi, a siangthou hi, chi in gen hi. Thumal khat, thum vei mawngmawng gen tuan sawmsawm chih chiangin, thu kigen pen, ahihna zaw a kuan hiam, ahihkeileh ahihna zaw a theihsakte sawmna ahi zaw hi. Johan, Isai hial hoh, mite leh gamte kiang ah, na khelhna pe uh, na itna pe uh ziak un na tung a gige, chia tangkoupihpa hi hiam mahleh, Pathian siangthouna taktak a hon muh in zaw, namte leh gamte kia tung ding ahi ta kei ua, amah mah in leh, ka tung a gige, ka tung a gige, mangthangpu ka hi, kei kia leh hih ka tel gige, mangthangpu ahi uh, chi in te kou kia mai hi. Hiai zong zah ta Pathian siangthou neite i lai, ngai ding, mihingte bel, i dikna pen, i siangthouna pen leh, kuan sen in bang khat, meima nai la, meima nai tawm, i tuam lou toh kibang in, i Laisiangthou in hon chinsak hi. Mi hehpihhuaite, mi tungdingte, i hi peuh uh hi. Pathian siangthou lua bang mahmah, himahleh amah, a siangthou pa tung ah, om khawm thei ua, i hi ta kei uh hi. Khelhna nei lou, Pathian toh hun teng a kituak, siangthou te uh. Kha guk a neihna lam ua, kha nih a a mai uh a, kha nih a a khe uh a, kha nih a leng a, Pathian phat ngam pan uh ahih manin, Pathian siangthouna leh thupina, phat leh pahtawi dia a ching kuamah mihingte lak ah i om ding hi. Pathian siangthouna tuh maingal thei ding vual thil ahi a, ei chih, hiai a kipan in a chiang lua hi. Himahleh, unau, tuni'n, thu kipahhuai khat om hi. Pathian a siangthouna ah, a thupi mahmah bangin, itna leh thupi Pathian ahi a, tua ziakin, amah siangthouna, thupinate, vangliatnate leh, a hihna tengteng kopte i hihna ding, a tapa Jesu Khrist a hon pia hi. Amen. Halleluiah. Tua Jesu pen hinna a san ding in hon lukhia hi. Amah i itna, siangthouna, khelhna tengteng buai, cross ah a tun lum ta ua. Amah i itna, siangthouna, khelhna tengteng buai, cross ah a tun lum ta. Amah a ginna ngam mite, amah a ginna a sang teng bel, i itna, i siangthouna, i siatnate pawt lou in, Pathian mat pia, leitung a leng siangthou ding, van a siangthou pa toh leng, om khawm nawn lou thei ta ding i hih manin. Unau, nang tua Jesu bang na lawm hia? Tuni'n na sang mai diam? Huchia, van a seraphte, sun leh zan tawlnga lou a, i Toupa Pathian siangthou kuanzanna, i Toupa Pathian siangthou kuanzanna, mohpuakna tuak uh, nang leh hiai leitung ah na tuak uh sam diam, chih toh i thugen i zou ni. Pathian in a thu siangthou tamchang a, thugen te, i tamchang a hon vualzawl sak ta hen. Amen.